ये औलाद, छोरो तो म्हारो श्रवण कुमार थो। हाँ, पर जस्से हम हाँ बहू आई ने, उका आसो सिखायो, उका आसो अपना केणा में कर लियो कि है नी हमार तो जाने कई भी नी समझो। हमार तो जाने है नी, हम तो उका भरोसा है ज नी। हमारे तो छाय नी उलांगो, हमारो तो केणो नी करो, हमार से तो कई नी पूछो। वो तो जो उके जमे वो ज करे। जो माता पिता अपनी औलाद का बारा में, अपना छोरा का बारा में आसो सोचता होय, आसो समझता होय, उनका लिए खासम खास है यो वीडियो। बकवास वीडियो नी है यो। टाइम पास का लिए, दांता काड़ी का लिए, हा हा ही ही करने का लिए नी है यो वीडियो। यो वीडियो बहुत समझने का लिए है। सब दर्शक मित्र ना के इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। उदाहरण का माध्यम से आपको बताई रह्यो हूँ। छोरा छोरी की छुट्टी पड़ी तो छोरा छोरी की मम्मी ने अपना पति देव से की कि ना छोरा छोरी की 8-10 दिन की छुट्टी है, ने तम कदी जो की दो तो म्हारे पियर जावा की, नरा दिन हुई गया है। नरा दिन की म्हारा जावा का मन में है, म्हारे पियर जाया के नरा दिन हुई गया, ने इना छोरा छोरी की छुट्टी है। तो तम की दो, अने तम कदी बई बाबूजी के संभाल लो, तो हूँ म्हारा पियर 2-4 दिन सरू चली जाऊं। छोरो बहुत अच्छो थो, माता पिता को बहुत आदर सम्मान करने वालो आज्ञाकारी छोरो थो। तो उन्हें उका दिमाग में या आई कि कई या पियर चली जाएगी तो म्हार से म्हा माई बाप को ध्यान राखवा की नी बने कई? या की कई रही है? छोरा का मन में थोड़ो सो उका असो लग्यो, जाने या यूं की रही है कि इका बगैर हूँ म्हा मम्मी पापा को ध्यान नी राखी सकतो। उका दिमाग में या बात आई तो उन्ने की कि थारो केणो कई पड़ी रह्यो है? कई तू पियर चली जाएगी तो म्हार से म्हा बई बाबूजी नी संभलेगा कई? तो उन्ने की, हूँ या नी की री कि नी संभलेगा, हूँ तो तमार से या पूछी री है कि तम कदी को तो, या ठंड चली री ना, छोरा छोरी ना की 4-6 दिन की, 8 दिन की छुट्टी पड़ी है, ने तम बई बाबूजी को ध्यान राखी लो, तो हूँ म्हारा पियर चली जाऊं। तो उन्ने किया, तू 2-4 दिन कई, 8-15 दिन सरू चली जा, हूँ तो सब म्हा बई बाबूजी के संभाल लूंगा। हाँ, कई म्हारे कम समझे कई तू कि था बगैर हूँ नी संभाली सकतो? तो उन्ने की, तमारी मर्जी। तो जा। तो भैया जा, दोई के छोरा छोरी ना के वो बस में बैठाड़ने चली गयो। तो वाँ उके पत्नी की रही है कि बई बाबूजी के है नी टेम टेबल से दवा गोली ने खाणू पीणू दी दीजो, बाबूजी के शक्कर है, बई से भी भूखो नी रेवा है, ने तम सब कर लोगा? तो के, तू जई री कि नी जई री है? सब कर लूँगा हूँ। हाँ, कई कम समझे कई म्हारे? ने की, ठीक है। अब भैया, वा तो बस में बैठी न चली गई अपना पियर, ने आई बालम जी गया तो होटल पे से दो दो समोसा कचौरी, बई बाबूजी सरू दो समोसा कचौरी ने चटनी ने 100 ग्राम सेव अपना सरू बंदाई ली ने घरे आया। ने घरे आया ने बई बाबूजी के की के नाश्तो कर लो। तो के, नाश्तो कर लो, तो नाश्तो बना तो सही भैया, जदे नाश्तो करा। अरे के, हूँ नाश्तो बण्यो बणायो ले आयो, समोसा कचौरी। तो के, समोसा कचौरी? बेटा, हमारे तळ्यो गळ्यो बंद है, हम या बाजार की चीज नी खावा, थके याद है नी कई? अरे के, हूँ भूली गयो यार, पे एक बार तो खाई लो। तो उन्ने के, खाई कई ला, खाई लांगा तो हम उलाल हुई जांगा। ठंड चली रही है, ने यूँ ज बूढ़ा मनक ना के है नी, कोई के सांस चली रही, कोई के दम चली रही, कोई के कई आफत है। ने हजू तू हमारे कई उलाल करे हो कई? तो उन्ने कि हाँ, हाँ, जदे रेन दो, तो अबे कई करा, तो रोटी बनाऊँ? तो उनकी माय ने की कि रेन दे तू तो, अब काल बनाजे रोटी। तो बासी रोटी पड़ी थी, उनके उनने गरम करी, उनने उनके बाटी ने कोल्या, वे पोया बनी लिया उनने ऐसा रोटी का, ने खाई लिया दोई जना ने। ने के, के ला गोली दी दे हमारे। तो वो गयो तो गोली को डब्बो ले आयो ने माँ, उनका कने धर दिया असा बड़ा बड़ा डब्बा, ने ऊपर दोई पे लिख्यो कि या मम्मी की ने या पापा की, तो मम्मी की मम्मी के दी दी ने पापा की पापा के दी दी। ने पट्ठो गयो तो पानी भर लायो, ने के, "लो, ली लो गोली।" तो उनने के, "दूध से गोली लेने की है हमारे, ना हमारे कई मालूम कां की गोली कदे लेने की है, बहू हमारे गोली दी दे ने हम ली ला।" तो फिर उके फोन लगायो कि कां की गोली बई के देनी है, कां की गोली पापा के देनी है। फिर बहू मी से उनके की री कि वा लाल पन्ना की, जिक पर लाल लाल धारी बनी है, वा बई के अभी दी दो। ने फिर वा 10 बजे दीजो ने, वा 12 बजे दीजो ने, वा पापा के अभी दीजो ने, वा भूखा पेटे देने की है न, वा गैस नी बनने की है न, वा दोपहरे देने की है न, वा सांझे भूखा पेटे देने की है न, वा रोटी खाया बाद में देने की है न। तो उको तो दिमाग चक्कर भन्नी हुई है कि कई बाप, कई इतरी किके याद रही है। पर उन्ने कि हाँ, ठीक है, ठीक है। उन्ने जैसा तैसा उन पर सेलाण करी न, कोई का असा चिट्ठी लिखी न ऊपर चोंटे न, जैसा तैसा उन्ने मामलो जमायो ने। जब तक 10-11 बजी गया, तो फिर नाश्तो देने को टेम हुई गयो, तो अब कई को नाश्तो दूं न, सांझे रोटी देनी उनके न, कां के भूखा पेट न, कां के भरया पेट न। भगवान, उको तो है नी 2-3 दिन ही हुया जसन तसन। वो तो उका माय बाप पे, अपना सगा माय बाप पे चिड़ चिड़ करे, हुई कई चाय को के तो मुंडो बांको करे हो। श्रवण बेटा की बात हुई रही है या। ने आई कई मांगी ले के बेटा कई थूली बने ले रे आज ने। अरे मतलब है नहीं, चार पांच दिन में तो इतना मान को कायो हुई हो कि कदी ना माय बाप के टोपला में बैठे के ने कदी नदी में खमई आवे। या मजाक नहीं करी रही हूँ, ओ या उन्हें अच्छा बेटा की बात हुई रही है। 8 दन में तो इतरा मान को कायो हुई गयो, उके ने उकी लाड़ी के फोन लगायो, "तू अबे हाल तैयार हुई जा, हूँ थारे लेने ई रियो है।" तो कहे, "तम म्हारे लेने ई रिया, तम तो की रिया था 15 दन रिया जे, तम तो 8 दन भी नहीं होन दिया, अबे आज सुधा 8 दन होएगा, तो 6 दन ही हुआ म्हारा।" तो कहे, "थारे 6 दन हुआ हो, चाहे 4 दन हुआ हो, थारा हाथ जोड़ लूँ हूँ, तू आ ने इनके संभाल के, म्हार से तो म्हारा बाप इनका चक्कर में हूँ मर लूँगा।" न्यू कई की रिया था कि हाँ, हूँ सही की रियो है। ये माय बाप का संभालना बहुत कठिन मामलो है। ये भाई का मामला अलग। हाउ देवी माता हजूर रहेगी, वाह। वे गई नहीं जब तक दूसरी फिर पों पों करती रहेगी। अरे क्या बात है, आप सबसे एक बार हाँ हाँ की रियो हूँ। और रेल माता की राम राम तमारे। तो गयो सासरे ने लाड़ी के लायो, अने लाड़ी के देखी ने दोई ससुरा बहू इतरा खुश हुआ, क्योंकि इन्हें वो छोरो न तो टेम से उनके कई नाश्तो देवाय, न रोटी देवाय, न चाय पानी देवाय। वा तो बहू हुई ने ज अपना सास ससुर की अच्छा ने सच्चा मन से टेम टेबिल से सेवा करे, कदे कई खवाणो, कदे चाय बापा के फिक्की देनी, कदे बई के थुल्ली देनी ने, कदे रोटी देनी ने, कितरो लूण पटकणो, कितरी मिर्चा पटकनी। हर बात को ध्यान राखणे वाली खाली बहू रहे। छोरो तो बस खाली कई पापा, कई मम्मी, अने उठ जाए। हैं? तो उन्हें सासू हुण के, उन्हें ससुरा हुण के, या बहुत ध्यान राखणे की बात है कि बेटो अच्छो है या बहुत अच्छी बात है, पर बुढ़ापा में बिगड़्या समय में खाली एकमात्र इनी सृष्टि में ऐसो आदमी है जो आपको मल मूत्र धोए, आपको समय पर खिलाए, बच्चा से ज्यादा, अपना बच्चा से ज्यादा प्यार अपना सास ससुर से करने वाली इनी सृष्टि में एकमात्र बहू है, बहू। तो इन्हें बहू ना का अच्छा समय में इनकी उपहास नहीं करनो। "अरे, तू तो जस्से ही है, जस्से ही ना घर में यो कर दियो, वो कर दियो, तू तो कोई की नहीं चलने दे, तू तो यो करे, तू तो।" अरे, बहुत सारी सासू ना, हालांकि बहुत सासू ना आजकल तो बहुत अच्छी हुई गई है, बहू का सही में बेटी से ज्यादा राखे है, पर फिर भी नरी तो भुराली हुई जाए, बहू के देखिन भिट्टी लीनी दौड़े हुई तो। तने म्हा छोरा के सिखाई दियो, तने म्हारा छोरा के यो कर दियो, तू आई तो हमार तो उया नी दागे, हमारी तो छाय नी दाबे। अरे, तमाम तरह की बात ना करने वाली बहुत सारी सासू ना है, सिंगड़ा लीनी दौड़े बहू का पच्छे। तो हूँ उन्हें सासू ना से हाथ जोड़ीन की रह्यो हूँ, म्हारी बात भी मत मानो, मत मानो। क्यों, क्यों मानो म्हारी बात? पर तम देख लो, तमारा अड़ोस पड़ोस कां की जगह भी, हैं, कोई ने, कोई भी बूढ़ा आदमी की सेवा खाली उके बऊ ज करे है। हाँ, छोरी ना भी चली जाए, कितरा दन मेल दे जमई साहब अपनी छोरी के अपना घरे थे, अपना रोज फाड़क्या धोई देवा ने रोज अपने तातो तातो खवाड़ दे, वा भी बैठी जाए अपना कने न के, "भाभी, बई सरू चाय बने दीजो, भाभी, पापा सरू थुल्ली रांध दीजो।" करने वाली बहू है बहू। हाँ, अड़ोस पड़ोस, कां की जगह भी देख लो, गाम परगाम, बुढ़ापा में एकमात्र सहारो है बहू। तो इन्हें बहू का मत करो खाऊ खाऊ। बुरी लागती होय तो बुरी लागी जाए, उको कई नी है, समझ की बात है। हालांकि बहू ना के भी ध्यान राखनो चइजे हो। बहुत सारी बहू ना भी सही में भी नरा काम असा करे कि सासू ना के क्रोध आए। खाली सासू ना से पूछी लो तम, "बई कई रांधूं, बई मां पियर चली जाऊं, बई मां," की करो तमारा मन की, पर उनसे पूछी लो तो वे खुश। या बात, यो गुरु मंत्र तम भी ले लो। असो नी है, सगळी ज गलती उनकी रे। पाँच चार परसेंट जैसे अपन अपना मन से कई भी कर लांगे ने, कि इनसे पूछने की कई जरूरत, तो उनको बड़ो दुख होय। क्योंकि उनने ने तमा बालम जी के बहुत मेहनत करीन मोटा करिया ने, अगर वे बिगर पूछे ताछे ज असी तम उल्टा पल्ला की धोती पेर लो न, उनमें पिन लगई लो न, उनके पूछो भी नी, उनके को भी नी कि हम मां की जगह जी रिया पंडित जी का न्या की जगह बफेट पार्टी में, तो उनके बहुत रीस आवे, तो तम उनके रीस मत देवाड़ो, तम खाली उनसे पूछी लिया करो, की दिया करो खाली उनके, तो वे खुश है। और घर में आपसी प्रेम मोहब्बत बणीन राखनी चाहिए, अने राख्या करो। यो न्या की जगह ज है, इके अपन चाहवा तो स्वर्ग बणई ला, ने अपन चाहवा तो इके भी फिर कई भी बणई लो भैया। सबके इंदर पटेल को बहुत बहुत प्रणाम। अगलो वीडियो हो सकतो है कॉमेडी वीडियो लीन आऊं, पर ऐसा बांका तिरछा आड़ा वीडियो बनाने वाला ना तो ढेर पड़या है, हैं? पर काम आए ऐसा वीडियो बनाने वालो आपको मित्र इंदर पटेल। एक बार पुनः आप सबको बहुत बहुत नमस्कार, साधुवाद कि आप इतना समय से हमारे चैनल पर बने हुआ हो। जय श्री राम, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।